Choen keti, kethu 15:26. Ale anyugun ka, hagunü, ale nyule njile tseyo tsü thyo ajo zampang, lo ajo hok shida thyo zaheya tselo. Ale senreo Egypt nyo gen keshü kethyo kenü tsü mebe hagun gen shilo ho. Ale mpige, hagun thyo kesheran shikehegele. Choen keti, kethu 23:25. Hagunü, mpige hagun sungige, arüshü heya tselo. Ale hagun kethu ketsüpe hagun tsüti. Lo, hagun kehok kenü a phu sentin lati. Tejü zoni keshü kethu 7:15. Kehok kenü a phu nyo mpige le hagun tsülo ti. Lo hagunü Egypt ki shakehü kethyo kenü wa kema tsü me senreo hagun gen shilo ho. Ai, ale tsü senreo hagun shwi kara jümü gen shiti. Mathi kethu 9:22. Lo Jisu le rani ge ahu lo njeo aka, Nyugi, ndebe nochi. Nketanye ne ampfü nthen wa shisale, tsonshü. Tsontsü tsü wonko katsü tenyonyo tsügi thyo wa shila. Tejü zoni keshü kethu 30:19. Alen tsoka hagunü kerhane kesitiyo, sungi gejo chile sho chitiyo kejilo lo tse kishibine. Ale tsang lo kazü no hagunü kejikelo tsü shahu thelo tse kishibiyo, kerhang kejilo. Mathi kethu 14:14. Tsüka tsü ale tin chige teminda mehu lo, anyugun shwin jinri lao, anyugun kehok kenü thyo wa shü. Lehi lesü 103, 1 ka gunge 5 kati. Mpige shwen lo, o akapu. Lo, akehyu a phu azan kenshan shwen lo. Mpige shwen lo, o akapu. Lo, akewa tsü a phu mhinanya. Ale akemü a phu jinshü. Lo, akethyo kenü a phu thyo wa shü. Sika genyü akehyu nzünshü. Lo so zin kehü, lo shwi kenjen jo chüpe atsüshü. Ale rhang kebin the, tha kewa pe akesü thyo shü o. Sü lo, thyo keshen pe lo gi hon tse shü kehege. Lehi lesü 107:19 lo 20. Tsüng, anyugunü kenjen kethenyu mpige ko shü. Lo ale kenjen kethenyu anyugun kenishü. Ale ajo nishü o anyugun thyo wa shü. Tsüng kesinyu anyugun kenishü. Keshajo kethu 4, 20 ka gunge 23 kati. Nyüge, ale nyüzo yo nü petsülo. Nyati karape ajo da nü lo. Tsüno ngentin lanya. Tsürü chembino. Anyugunü kerhang lo phu kesheran pe lihi ge anyugun hukelo nyo a phu tsüti. Petsülo, ne di hon tse tharü cheheyo. Nka hyune nka rü chehon tse kehege nyu. Isaiah kethu 53:5. Ai, ngun kemü dan genyü ale jin la. Ngun thawa kemü genyü mele avü la. Ale shaja pfü kenjen thyo kela genyü ngun ne pon lo. Lo, mele akevü dan genyü ngun thyo wa lo. Mathi kethu 8:2 lo 3. Lo hiri, nyu ne keteu nyu mele ryo arüshü. Mpige, kendo lo ne athen shen shilo wa, tsonshü. Tsontsü, Jisu le aben shwen pe temi tsü ge gen shio. Kendo le, ne shen lo chi. Tsontsü nyu ne keteu ge tsü le shen lo la. John kethu 10:10. Rühü nyu le rühü titse, lo boshü titse, lo thanke titse kethu kerüchame, thakacha rücheo rühü mü. Ale, meno kerhan hülo titse, lo tsü hü chon lo titse kethu genyü rü. Rom nyü kethu 8:11. Kesha nyü laka, kesi nyü den nyü Jisu thü nran kelo ka pu gele hagun nyu nyü bin lo, kesi nyü den nyü Jisu thü nran kelo ge mpfü, hagun nyu nyü kebin a ka pu ge genyü keren ron zin ki pe sila lo kewa hagun mingen shiti. Efesa nyü kethu 6, 10 ka gunge 17 kati. Joken king gele, pu ge, lo a keku keda nyü nko bin lo chi. Satan tadon shan kama dan zan kan ren bin lo nran genyü, Sungi ge ka hyu kelo teri ro nya a phu ki pfü lo chi. Kecha mele, ne zan ka ga kehü le temi mele keda nyü ku nyü, lo hizon ka ka zü nyü kehü nyü, so keda thü kehü nyü, lo tsang lo kazü ku zon nyü kehü shan kama kapu ye zan ka ga hyu nyü. Tsü genyü, hagun same kere nyü, ga bin lo nran genyü, Sungi ge ka hyu kelo teri ro nye, sang kyo lo, tsang sang kyo lo, lo so bin lo. Ketsing ge pe hagun sen pin pfü lo. Kentsang keseri shen te ki li lo. Kewa thü kela jo lo kewa ge pe sen thü lo tse o hagun tanye keshü ge tsü pe hagun pha jo thü lo. Lo a phi nye ki a jo wa kama ge, ma pe le wa tsi kethu a phi bo kama la lo wa nran genyü ketanye ki ta ki pfü lo. Keni kelo ge tsü ki pe hagun pe ren thü lo. Lo kapu ge ka hyu kelo jen thong ge. Tsü le Sungi ge jo ge. Tsü ki lo. Timothy kenyung ge kethu 1:7. Kecha mele Sungi ge le nshü kehü kapu ki pe ngun tsü shü mü. Ai keku, lo keso, lo mpfü nge keni kehü kapu ki pe ntsü shü kela genyü. Peter keri ge kethu 2:24. Khrista le nnon kemyu denzin sila o, kentsang keseri denzin hunlon range nyü, a le sangen kemyu dan ki pe a mingen shilo la so. John keri ge kethu 3:21 lo 22. Keso nyü ju, nyu ne myu meya tse lo, ne Sungi ge mun de nyü, nka pecü le binyo. Lo ne a jo ho keshü dan zan kehü, lo a kenü kon the kehü genyü, ne thali hi hyu lo he nyo. John kenshan ge, kethu 3:2 lo 3. A keso ge, nkapu le wa kebi hon tse, tha phu nyü wa gun lo. Lo nom phi shü ran bin lon range nyü, a lenge nyü hi bi he. Kecha mele, mpfü nyü paha le rio, ne ketsing ge nyü hyun bin ge hon tse, ketsing ge thero la zo ge shü, a le assurance sa le. Rom nyü kethu 8:38 lo 39. Tsang kesi ye, kerang ye, tsang genjo lo nyo ye, mpu kethe dan ye, hizong ka kebin dan ye, hisi ki ren ren dan ye, keku dan ye, ketatso ye, kentsung ye, mayi nhyun keshü kecha li ye, npu ge Khrista Jisu nyü, n tasha keshü Sungi ge keso nyü tsü n sü kolon ren di tse kethe a le sha tsan tsü la so. Jeremia kethu 30:17. A le hagun the nwa ni la ti, a le hagun tajen shü the nwa shü ti, hagun kenri nyü le, Zion le khe kela me so, me asü mü la so, tson ya tse ye, a le npu ge tsü zo la so. Liu kethu 4:40. Lo hekau chen ramanki, temi keho kenü nyü a phi zon a ki re. Lo a le a ben shwen pe a nyu bung ge shü o, a nyu bung a phi the nwa shü. Je kechü kethu 3:22 ka gun ge 24 keti. Npu ge so zin kehe, lo shwe kenjü ne n tso khin bin zun. Tsü le lo nü kewa, lo heka chure tsan tsü kehe hon tse. Npu ge le a hon, tsü genyü a gen a kenri ne bi he. Tejü zoni keshü kethu 31:8. Npu ge le n tson ri, lo n zeng hü ti, npu ge le n khe la me ngo shü la lo ho, tsü genyü nyung khin me nshü nya. Le hin 119:76. Ne n go ge ka n jo shü kenjü hon tse, ne so zin kehü tsü pe a nyung thü n ben shü ta. Isaiah kethu 49:13. Le thü lo, tsangdang, shüran sen lo, kazü, kazü thundan no le thü chure lo. Npu ge le a temi no ketegu lo ti, a temi kenjün thü kebi nyü njün shü ti. Mika kethu 7:7. Ai, a wo le npu ge khwen ti. A le Sungi ge ta nyo a khwen ti. A le a kani shü ti, Sungi ge le a ka yi nü shü ti. John kethu 14:27. A le nyung keben khipe hagun ki shü ti. A le a nyung keben ge khipe hagun tsü shü ti. Kazü ge le khipe ma tsü kehü hon tse a le khipe hagun tsü ti tse bi mü. Hagun nyung kehyun kerhun la lo shü, lo nshü nya nye. Rom nyü kethu 15:13. Kenshang kapu keku nyü hagun side no chong salon rang genyü, n side pfü shü kehü Sungi ge no ketanye genyü shü kerang lo nyung keben pe hagun kesü thü shü kelo ge thü lo.